Un saluo a tutti. Ancheu ve mostro i trei libbri ciù feua de testa che parlan de zeneise che gh'ò dentro da mæ libraia. Incomensemmo. Quello un pö ciù normale de tutti e trei o l'é E parole do gatto do Dolcino, ch'o parla de e parole do gatto, e parolacce in italian. Mia, solo pe-a covertiña ghe saieiva da fâghe un emoji. O segondo, quello un pö ciù diffiçile da trovâse, o l'é Bastone genovese, coltello e gambetto do Claudio Parodi. Mia chì, con de ricche illustraçioin, e l'é tutte scrite in zeneise e co-a traduçion italiaña. Inta pratica no l'é atro che un libbro in sciâ difeisa personale in zeneise, che o l'é, a mio avviso, incredibile. L'ultimo libbro feua de testa o l'é o Manifesto do Partio Comunista, tutto traduto in zeneise da Adriano Agostino. Sciben che mi no segge unna persoña tròppo politica, o l'é interessante o fæto de trovâ questo testo tutto scrito in zeneise e o l'é tutto traduto. Nota mia personale, niente de mâ, ma o l'é de seguo feua de testa. E ninte, o video pe ancheu o l'é finio, spero che o ve segge piaxuo, e niatri se revediemo a-o proscimo episodio con Anonimo Zeneise.